No nos quitarás tus oídos de encima. Viernes, fin de semana, Olímpica. Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Muy buenos días. Sean todos bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPSI Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua müin jüpüshua. Jiakana otta müshii wayakana joo, waashajaashi süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai vierno'uluwai sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPSI Anas Wayuu le informa a la comunidad en general que ya están disponibles las vacunas contra COVID-19 para la población igual o mayor a 60 años de edad. Acércate a tu IPSI primaria para el agendamiento y posterior aplicación de la vacuna. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü namüin wayuu süpüshua, eeitpa tü makuuna süpülajatü tü aleeyajawaa COVID-19 münakat napüla na laülaayuu 60kana nouyase juya otta eekai nalatüin ouyase suulia. Jürütkaapa sulu'umüin tü e'reje'erüle süpüla jüshajünüin, süchikijee ounajüneena jia süpüla amakuuna. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii waya wakuaippa süpüla anaa. Hoy hablaremos sobre la ayuda que brinda el Estado a las personas del régimen subsidiado cuando han sido diagnosticados con el virus del COVID-19. Nuestro invitado es Yercine José Duarte Berrío. Él es el director de Aseguramiento, Tecnología y Comunicaciones de Anas Wayuu. Él es ingeniero de sistemas, especialista en gestión y seguridad de base de datos. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatsü saa'u eein jia sünain aapajaa tü pütchikat so'uka'i. Aashajaainjana waya soo'opünaa tü akaaliijünaakat sütüma alijuna laülaayuu namüin na kakarneeseshiikana, na atüjaanakana aa'u sünain no'ttaainapain süchikimüin tü aleeyajawaa COVID münakat. Süpüla aashajawaa soo'opünaa tüü, anii wamaa chi ingenierokai Yercine Duarte, nia shikiishika tü kachueerapü'ükalüirua yaaya sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu. ¿El Estado le brinda algún tipo de ayuda económica a las personas del régimen subsidiado que han sido diagnosticadas con COVID-19? ¿Tü alijuna laülaayuukat akaaliijashii namüin na wayuu kakarneesekana sünain natüjaanüin aa'u sünain kanainin naya tü aleeyajawaa COVID-19 münaka? Sí, todas las personas del régimen subsidiado que hayan sido diagnosticadas con COVID-19 posterior al 10 de agosto de 2020 tienen derecho de recibir una compensación económica temporal por una suma aproximada a los 204.000 pesos, que equivale a 7 días de salario mínimo. Esta compensación se recibe una única vez por núcleo familiar, siempre y cuando se haya cumplido con la medida de aislamiento preventivo obligatorio. Es decir, si en una familia salieron cinco personas positivas, solo el reconocimiento de la compensación económica temporal se hará a un solo miembro del núcleo familiar. Anuu joo nünüiki chi alijunakai watta'a maalü, eere namüin süpüshua'ale tü wayuu eekai kama'anain tü carneekat, eekai natüjaanüin naa'u sütüma alijuna sünain naya pitaalü sünain kanainin tü aleeyajawaa COVID-19 münakat süchikijee 10 nükalia agosto 2020. Naa'inru'u eeshii süpüla namünüin süka jamüin atüjaanüinpa'a wane julia pitaat sünain chejeeinapain na'reerüin sünain kananüin naya tü wanülüükat. Ayeejerua nasülajaala namüin, watua kaliapalasü 204000 pesos. Süliapala akaratshi ka'i saa'u jimatiraainjanain naya sümaa napüshi sümaa sünain eein tü wanülüükat nanain. Müsüjese asülajünüin namüin tü, süka jamüin, shikettaajüinjatü tü jimataakat otta ka'yataawain na nepialu'u, natüjaanüin aka sütüma pitaatkat, süka jamüin pitaatkat, sünalüin naya sünain jimatüin, eere naya süpüla saapünüjatüin tü namüin. Ja'itaina ja'raishii na kanainshii su'leje waneesia piichi, waneeshii chi kanüliamainkai süpüla eeinjatüin nüma'ana tü asülajalaakat süpüla tü ja'ijaakat namüin sünain jimataa. La EPSI Anas Wayuu te informa. Si eres sospechoso por ser contacto de una persona con COVID-19 o fuiste confirmado para este virus, quédate en casa y aíslate de las personas con quien vives por 14 días. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü jümüin müleka pülirajünüle sümaa sünainpünaain pia wane wayuu eekai kananüin tü aleeyajawaa COVID-19 münakat otta pünainjatüle shia, jimata pia pipialu'u otta wattalu'u jia noulia na wayuu kepiakana jümaa saa'u 14 ka'i. ¿Cuáles son esos requisitos que se deben cumplir para recibir la compensación económica temporal? Kasa eeinjatka nama'ana na wayuukana, kayu'laakana amüin tü akaaliijünaakat watua sütüma alijuna laülaayuu, kasa wayuu eeinjatka nama'ana. Los requisitos para recibir la compensación económica temporal, uno de los principales es tener actualizados los datos de contacto, ya que la EPS estará contactando para realizarle una encuesta donde solicitarán unos datos sobre las personas que conforman su núcleo familiar. Por eso la importancia de actualizar los datos de contacto. Para este proceso puede hacerlo a través de los medios dispuestos por la EPSI Anas Wayuu a través de su página web www.epsianaswayuu.com. También les informamos que es importante tener una cuenta de trámite simplificado. Si no tiene una, puede abrirla gratis en Nequi, DaviPlata o Bancolombia. Este tipo de cuentas son los que se usan para recibir los subsidios del Estado, los cuales no están sujetos a cuotas de manejo. Kasa eeinjatka nama'ana, müsü tü asakiraakat nümüin chi ingenierokai watta'a maalü. Tü palajatkat kasa eeinjatüin nama'ana na wayuukana süpüla süntajatüin namüin tü asülajalaakat watua sütüma alijuna laülaayuu, shia eeinjatüin tü nanüliakat, lotüinjatüin sukuaippa sulu'u tü EPSIkat, otta eere nipia, lotüinjatüin shia, müshiijese jürütkaapa, jünouktirapa jünülia, jünouktirapa jünülia juumain, eeje'ewale jia, münüshiijese jia paalajeeinka. Na wayuu kanainkana, ounejüneena, süka jamüin, ounejüneena yalaala kettaapa tü nanüliakat, ounejüneena süpüla wane asakiraa, süpüla je'rain wayuu namaa, je'rain nachonnii, kasa wayuu eekat nama'ana, nnojorule je nama'ana türa, karalouktakat türa anülieemajatkat, ounejeeshii süpüla, maa'ulu yaa nananiitpain tü wanülüükat süchikijee tü 10kat sükalia agosto, müinka pitaarulujunale naya sümaa tü wanülüükat, ounejüinjana süpüla nanülia kottajatüin shia sulu'u tü página web sümakat alijuna, www.epsianaswayuu.com. Yalaala, ashajüneerü tü nanüliakat kottajatüin shia atümawaa. Otta müsia yalaya'asa wane kasa ja'ijaakat ma'i, shia müinka nnojorule jüma'ana jalainjatüin jü'itaanüin tü, jujutalapa wane cuenta kanüliakat Nequi sulu'u kachueera, julu'u teléfono, otta DaviPlata, otta müsia wane cuenta julu'u Bancolombia. Tüü müsü aka tü cuentairua aapünakat süpüla tü sünneetsükat tepichi, nnojotsü achekajünüin, asütünüin süpüshi saa'u süma'anain shia alijuna, nnojo, süka tü ojutaluusü shia süpüla tü asülajalaakat sütüma alijuna laülaayuu. Jülüja jaa'in, jaa'inmaja tüü, eeinjatüin jüma'ana wane'ewai jukua jiakana kananiinakana tü wanülüükat süchikijee 10 nükalia kashikai agosto, otta sünain jütüjaanüin aa'u sütüma alijuna laülaayuu. La EPS indígena Anas Wayuu le informa a la comunidad en general que ya están disponibles las vacunas contra COVID-19. Actualiza tus datos de contacto a través de los canales no presenciales dispuestos por tu EPS. Juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü sümüin wayuu jüpüshua'aya eeitpa tü makuuna süpülajatkat tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Pünouktirapa pükaraloukse, pükachueetse, shia eenajünajanakat aka jia wane'ewai jukua süpüla püshajirüin anülia süpüla tü amakuunajünaakat. Achajaajiraashii waya wakuaippa süpüla anaa. ¿Dónde pueden consultar las personas si fueron beneficiadas o si les fue girada a su cuenta bancaria esta compensación económica temporal? Chiiruajatkat asakiraa joolu'u nümüin chi ingenierokai. ¿Jalainjana asakirüin na wayuu ayu'laakana amüin tü akaaliijünaakat watu'u sütüma alijuna laülaayuu, süpüla natüjaainjatüin saa'u, süpüla nasakirüin? Para consultar si fue beneficiario o si fue girada a la cuenta bancaria la compensación económica temporal, usted puede hacerlo ingresando a la página web www.adres.gov.co en la opción Lupa al Giro y luego clic en la opción Compensación Económica Temporal. También usted puede hacerlo comunicándose a la EPSI Anas Wayuu a la línea 315 352 41 79 o 315 357 62 58. Es importante recordarle a todos nuestros afiliados, autoridades tradicionales y comunidad en general seguir guardando los protocolos de bioseguridad, ya que el virus COVID-19 sigue presente entre nosotros. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü chiiruajatka joo nünüiki soo'opünaa tü asakiraakat, jalainjanain naya asakirajaleein narütkain süpüla natüjaain saa'u müin aka nanaa, müin aka aapünüle namüin tü asülajalaakat. Tü asakirüinjana na kama'anakana o na ayu'laakana anülia sümüin natüjaainjatüin aa'u müin aka süjütüin tü neetkat sulu'u tü ojutala münayütkat sulu'u banco namüin, tü asülajalaakat watu'u, eeshii süpüla nanalüin sulu'upünaa tü página web www.adres.gov.co, yalaala nachajaainjachi wane pütchi kanülia shia Lupa al Giro müsü. Jünalüinjatü tü neetkat yalaala, süchikijee jüjülü'ütüin tü jüneekukat jümüsü tü pütchi compensación económica temporal. Yalaala, müin aka nnojorule jüyaawatüin saa'u, nnojorule tü, juunejapa sulu'umüin EPSI Anas Wayuu sulu'u 315 352 41 79 otta 315 357 62 58. Che'ojaasü ma'i jütüjaainjatüin saa'u wane kasa wamakat jümüin jiakanairua wamaajanakana sulu'u Anas Wayuu, jia autoridadkanairua, jia líderkana jüpüshua mma eepünaale jia, wayuu maleekalia jüpüshua. Che'ojaasü ma'i jütüjaainjatüin saa'u sünain jaa'inmajiraapa, ke'icheerüja jia, jaa'inmajiraapa, ka'yataawa jia, ju'lojoo jajapü, süka jamüin, tü aleeyajawaa COVID-19 münakat, nnojoyülia aja'ttüin, eeyülia wa'akamü. Müsü jünüiki tü EPSIkat jümüin, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Lo que usted debe saber. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'ulu yaa. Usted debe saber que la hipertensión arterial es una enfermedad silenciosa, un trastorno en el que la presión en los vasos sanguíneos es persistentemente superior a la normal. Las enfermedades cardiovasculares son la principal causa de muerte en el mundo, principalmente en los países de ingresos bajos y medianos. Del 1 de julio de 2019 al 30 de junio de 2020, la prevalencia de hipertensión arterial en Colombia fue de 9.09 casos por cada 100 habitantes. Jütüjaainjatü aa'u na wayuu ayuuikana sütsüin aa'in, wane ayuulii manüisat tü o'unüsü süchiirua tü sütsüinkat aa'in eere iipünaain shia suulia tü anasükat. Tü ayuuliikat sa'akapünaakat ashaa sulu'u asülaa, shia kasitka wainma ouktaa sulu'u wainma mma süpüshua'aya. Maa aka tü mma nnojotkat ma'i a'yatawaa sulu'u. No'u chi palajachikai ka'i nüka'lia chi kashikai julio no'u juya 2019 sünainmüin 30 nüka'lia junio so'u juya 2020, tü ayuuliikat sünain sütsüin aa'in yaa sulu'u woumain Colombia, eesü maa aka 9.08 ayuuisü sütüma sa'akajee 100sü wayuu. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPSI Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud. Y recuerda, juntos gestionamos salud. Feliz resto de día. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüitpain joo tü pütchikat wane'ewai jukua jiakanairua aapakana joo tü pütchikat atüjaakana jaa'u joo tü pütchi aashajaanakat achiki soo'opünaa tü akaaliijünakat sütüma alijuna laülaayuu namüin naairua wayuu atüjaanakana aa'u sünain kananüin tü aleeyajawaakat, sulu'ujeenakana pitaalü naya ekerotia na kanüliasü süpüla kamünüinjatüin tü akaaliijünaakat sütüma alijuna laülaayuu sünainjee tü ADRES münakat. Anayaawatse saa'u Anas Wayuu saa'u tü yootookot sütüma süpüla anaa yaa sulu'u tü a'walakajütkat pütchi Olímpica. Wa'atapajüin pienno'uleena wane'ewai sükua süpüla jüyaawatüin saa'u tü kasa nnojotkat jütüjaain aa'u, müin aka jüküjünüle achiki jümüin. Jüsotujaain wane kasa, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.